ٹاٹھا، ییٚلہِ نہٕ کانٛہہ کٲم ٲسٕے، اَتہِ دَپان خلق دَپان، یِم درٛاے پانہٕ ؤنۍ بیوٚن۔ اے، ژٕ وَن مےٚ کَتھ اَکھ، گیٹ تھاوَے بہٕ گۄڈٕ بنٛد، یور گوٚژھ نہٕ کانٛہہ اَژُن۔ میانہِ پُشراو ذاتَس، پاکِستان گِنٛدِ نا آز راتَس۔ ہے، اِنڈیاہَس تھاوَن آز تاپَس، بیٚیہِ میانہِ پُشراو ذاتَس۔ پانہ، آز گِنٛدِ پاکِستان راتَس۔ اِنڈیاہَس ہے بَستہٕ والَن آز، آز کَتہِ ترٛاوان اِنڈیاہَس؟ بہٕ چھُس پٮ۪ٹھ ماجہِ أنٛدرٕے خۄش، تِکیٛازِ آز گِنٛدِ اِنڈیا پاکِستان میچ۔ أنٛدرٕ کَڑنَے بہٕ گۄڈٕ یہِ جانہٕ مرگ نٮ۪بر۔ اگر آز خبر کیٛاہ تہِ گژھِ نا، میچ چھُ مےٚ وٕچھُن کُنہِ تہِ حالتَس منٛز۔ آز نَے ترٛاوِ نہٕ پاکِستان اِنڈیاہَس کینٛہہ۔ او جانہٕ مرگا، او جانہٕ مرگا، تَلہ نٮ۪بر نیرو۔ یا ٹاٹھا، کَتھ پٮ۪ٹھ لوگُتھ شور؟ تَموکھ مۄکلییا؟ وَلہ بہٕ دِمَے أنِتھ تیٚلہِ۔ او، تَموکھ نہ مۄکلیٛاو نہٕ، وٕچھ مےٚ چھُ تھوٚمُت تَموکھ یَتھ گٔنٛڈِتھ۔ ژٕ وَن تہ مےٚ کَتھ اَکھ، ژٕ نہ چھُکھ نہٕ وۄتھان اَمہِ فونہٕ پٮ۪ٹھٕ تھوٚدُے۔ اَتہِ چھِ اِنڈیا پاکِستان میچ، میچ ہا میچ۔ ہے تَلہ ٹاٹھا، کہُنٛد تَماہ چھُے؟ تِم نا پاکِستانٕکۍ زٕہٕنۍ زینان۔ تِمَن نا گژھان کَم، اَکھ وِکَٹ گوٚو نا آوُٹ، باقٕے آسان لوگمُت وۄزُم۔ او، بَد وقتا، پاکِستانُک ما وَن، او، پاکِستانُک ما وَن مےٚ کینٛہہ۔ ہے ٹاٹھا۔ مےٚ چھےٚ شٲشی کھسان، با خۄدایا وَنیا یَتھ ججی تہٕ تاوُن۔ پَتہٕ چھِ تِم آسان اَکھ أکِس وَنان، "ژٕ وَس، ژٕ وَس"، بیٚیہِ لاگان بٮ۪مار تہٕ اِنجٲرڈ۔ ژٕ وَن مےٚ اَکھ کَتھ، ژٕ کَڑ ٹی وی، اَسہِ چھُ لاگُن ہُتیٚتھ سڑکہِ پٮ۪ٹھ أتی زَنَس۔ بہٕ نا کَڑَے ٹاٹھا، بہٕ کَڑَے چون جِناز۔ یو، یو، بہٕ کَڑٕ چون جِناز پانَے، مگر ٹی وی کَڑٕ بہٕ نٮ۪بَر۔ ٹی وی کَڑٕ بہٕ نٮ۪بَر، کوٚت بَد وقت اِنسان، ژےٚ ووٚنُے نا، ٹی وی کَڑ، کَڑ ٹی وی۔ اچھا ٹاٹھا، چٲنِس خوٗنَس وٕچھُن گام تَماش، بہٕ کَڑَے، بہٕ کیٛاہ کَرٕ؟ یو، کَڑ ٹی وی، ژےٚ ووٚنُے نا ٹی وی کَڑ، کَڑ ٹی وی۔ ہے، پوٚز تہِ چھُ وَنان یہِ، تِم نَے زٕہٕنۍ چھِنہٕ زینان۔ وۄنۍ گٔژھ نہٕ خۄداے آز خٔجل زٔدی گژھٕنۍ۔ پٮ۪ٹھٕ والَن یہِ ٹوٗپۍ، پٮ۪ٹھٕ یی جانہٕ مرگ، یہِ چھُ مٮ۪نٛگور روٚستُے کَٹھ زامُت تَمہِ دۄہ۔ کیٛاہ وَنَے بہٕ ژےٚ، وۄنۍ گژھِ خٔجل۔ ہے، آو کھا، ہے، جانہٕ مرگا، ہے، تَلہ نیر، ہے، شوش تہِ کھٔژ مےٚ۔ تھا ٹی وی، ہے، ہے، آیا تَپٲرۍ، ہے، آیا تَپٲرۍ۔ ہے، رَٹ ٹاٹھا، نیوٗ۔ اوہ، مُبارک، مُبارک۔ ہے، ووٚن مےٚ اَتھ زُو۔ ہے، ٹی وی ہا ووٚن مےٚ اَتھ زُو، گۄڈٕ نَژاو بہٕ ژےٚ کانٛگٕر۔ ہے، ٹاٹھا، ہے، کانٛگٕر، کُس تَماشہٕ، ٹاٹھا، ہے۔ کانٛگٕر۔ ژےٚ چھِی میچی کَم۔ او جانہٕ مرگ۔ تِمو کَرُس زیوٗن، تِم ما چھِ زینان نوتوان پٕلیرَن نِش، یِم سایکَلَن پٮ۪ٹھ چھِ پَکان۔ خۄدا سایکَل، پاکِستان کِس خلاف ما وَن کیٛاہ۔ ہے، جانہٕ مرگ، کوٚر نہ، کوٚر نہ، ہے، جانہٕ مرگس تُلن۔ ٹاٹھا، ژٕ ہا کَرکھ خٔجل زٔدی اورٕ۔ ہے، کیٛازِ گٔیے خٔجل زٔدی؟ ہے، ٹاٹھا، ژٕ ہا گوٚژھُکھ آسُن وُنۍکٮ۪س سٔجدٕ دِوان، ژٕ ہا گوٚژھُکھ آسُن وُنۍکٮ۪س توبہٕ کَران۔ توتہِ چھُکھ وَنان لاگ یوٗتاہ تہِ سڑکہِ پٮ۪ٹھ ٹی وی تہٕ گام وٕچھناوان۔ او، ژٕ وَن تہٕ مےٚ کَتھ اَکھ، اِنڈیا پاکِستان میچ چھُ مےٚ آسان وٕچھُن ضروٗری۔ کیٛاہ چھُ مےٚ آسان وٕچھُن ضروٗری۔ تیٖتِس کالَس چھُنہٕ مےٚ بَتہٕ گژھان ہَضم کِہیٖنۍ۔ ٹاٹھا، یہِ تَماہ اوسُے ژےٚ وُمرِ، ییٚلہِ پَتہٕ ہاران چھُنہ، پَتہٕ چھُ دَپان، یہِ ٲس نہ بالٕے اَمی آیہِ، یہِ اوس نہ گرٛاوُنٛڈ اَمی آیہِ۔ پَتہٕ ہار تہِ چھِ آسان آمٕژ، مگر اِنڈیاہَس ترٛاوِ نہٕ آز پاکِستان کینٛہہ۔ وَلہٕ وۄنۍ، درٛاوُکھ نا ژٕ، پَکھ، وۄنۍ وٕچھَکھ ژٕ سڑکہِ پٮ۪ٹھ پانہٕ۔ پَکھ نہ۔ بہٕ کوٚرتھَس ژےٚ خٔجل، اَتہِ حظ چھِ لُکھ وَنان، دَپان، "أمِس بُڈَس چھُنہ کانٛہہ کَران۔" یو، یو، مےٚ ما وَن بُڈٕ۔ جوان گژھان کامہِ، یِم بُڈٕ وٕچھان میچ۔ پَکھ، پَکھ۔ ٹاٹھا، ییٚلہِ نہٕ کانٛہہ کٲم ٲسٕے، اَتہِ دَپان خلق، دَپان، "یِم درٛاے پانہٕ ؤنۍ بیوٚن۔" یو، ژٕ وَن مےٚ کَتھ اَکھ، گیٹ تھاوَے بہٕ گۄڈٕ بنٛد، یور گوٚژھ نہٕ کانٛہہ اَژُن۔ ٹاٹھیو۔ ہو۔ أسۍ نیرو میچ وٕچھنہِ، بیٚیہِ ہاوو گامس۔ ہُپٲرۍ آسہِ ژوٗرو ووتمُت سورُے۔ ہو، اَسہِ یِیہِ نہٕ ژوٗر، اَتھ روزِ بابر اعظم پانَے رٲچھ۔ پکہٕ۔ کتہِ لاگو؟ ہو، ہُتیٚتھ لاگو، اَتھ تاوُن، پکہٕ پکہٕ۔ آز چھُ مےٚ سٮ۪مس گامس لاگُن۔ ییٚلہِ پتہٕ ٹاٹھیو ہارَنَے نا۔ او، پَتہٕ پیٚیہِ گام۔ ژھۄپہٕ کر، ژےٚ ووٚنُے نا، ژھۄپہٕ کر، بہٕ لگاوَے ججیر کلس۔ پکہٕ۔ بابر اعظمُن فوجے آو، بابر اعظمُن فوجے آو۔ Under pressure now. ٹاٹھا، یِم نہ زینن نہٕ زانٛہہ۔ Catch very close. Easy. تاو ژٕ روز وٕچھان۔ سا گوٚو وِکٹ آوُٹ۔ مۄکلیو۔ سا گوٚو۔ اچھا۔ ہے، ٹاٹھا، گِنٛدان ہُم، چوب کیٛازِ پیوان مےٚ؟ ہے، ژٕ چھُکھ نہ وَنان سُہ گوٚو آوُٹ۔ گوٚو نا۔ بہٕ پھٕٹراوَے وۄنۍ ژےٚ۔ مےٚ ما چھُ وَنان پاکِستان گوٚو آوُٹ؟ ہے، گوٚو نا آوُٹ، یہِ گوٚو نا۔ ہے، کَتہِ گوٚو آوُٹ؟ سُہ حظ چھُ اَپُز وَنان۔ ہے، گوٚبرا، تَلہ ژٕ وٕچھ مےٚ نوٚو چھُ۔ گوٚو آوُٹ؟ ہے، أمِس حظ چھُنہٕ چَلان۔ ہے، یَپٲرۍ بوز۔ آوُٹ، ہے، کوٚر مےٚ یہِ ماجہِ مٲجہِ سۭتۍ آوُٹ گوٚوُے۔ بَس ہا ٹاٹھیو۔ ہاے، ہاے، ہے، کۄم چھا، کَمَن سۭتۍ آوُس بہٕ میچ؟ ہے، گٔژھِو گَرٕ۔ نیٖرِو گَرٕ، نیٖرِو گَرٕ۔ اگر پاکِستانَس سۭتۍ روزُن چھُ، تیٚلہِ وٕچھِو میچ۔ ہے، ٹاٹھا، ہے، خٔجل کوٚرتھَس سا، یِم نہ یِن نہٕ سون گَرٕ پَتہٕ کِہیٖنۍ۔ ہے، اگر یِم پاکِستانَس سۭتۍ روزنَے، تیٚلہِ وٕچھَن میچ۔ اگر یِمو ہِندُستانی لٲگِتھ، بہٕ نہ دِمَے نہٕ میچ۔ ہے، ژےٚ نہ چھُے نہٕ ٹاٹھا چَلان، ژٕ وَساکھ پانَے گرٛاوُنٛڈَس منٛز۔ ہے، بہٕ وَسا پانَے گرٛاوُنٛڈ۔ ہے، وٕچھِو ژھۄپہٕ کٔرِتھ میچ، ژھۄپہٕ کٔرِتھ میچ۔ لاگ میچ، لاگ میچ، وٕچھ، وٕچھ، چلان کیٛاہ چھُ۔ بَلا کٲشِر چَلو ڈرٛاما وٕچھو۔ ہے، گٔیا بیزار، ہے، گٔیا کٲشِر چَلو بیزار۔ کیٛاہ کوٚر ژےٚ ژٕ پریشان؟ ہے مِمی، یہِ ورلڈ کپ چھُ آسان، یہِ وٕچھان، ہے گوٚبرا، بابر اعظم کٔر نہ ٹاٹھا، سۄ چٲنۍ کَتھ ہا چھے پوٚز۔ یِم حظ چھِ ورلڈ کپ وٕچھٲنی یوت زینان۔ قٲدرا، کَپٲرۍ چھُکھ قٲدرا؟ ہے، کَتھ سا کھوٚتُکھ نَکھَس، ہے؟ قٲد، قٲد کَتہِ؟ ہے، یہِ کیٛاہ سا چھُ؟ اَصٕل، اَصٕل، یہِ گوٚو اَصٕل۔ ٹاٹھا۔ گامُک لونڈ کوٚرُکھ دَربٕدَر، یہِ گوٚو اَصٕل۔ ہے، یہِ ہسا رٕژ کٲم، ہے۔ مگر گوٚبرا، یہِ ٹی وی تھاوُن یَپٲرۍ۔ ہے، یہِ ہسا چھُ اَپٲرۍ زِنۍ موٚنٛڈ۔ یَپٲرۍ سا چھُ ٹی وی، ژٕ کوٚت وٕچھان؟ مےٚ ما چھُ یَپٲرۍ؟ اچھا، یَپٲرۍ۔ یا گۄڈٕ آسُس بہٕ دَپان، یَپٲرۍ۔ نہ، ما کَمَن۔ ہے، تَلا ژھۄپہٕ کَر، وٕچھ مےٚ۔ نہ، قٲدرا، گۄڈٕ وَن تہٕ کَتھ اَکھ۔ ہے، تَلہٕ سا گردن تھاو یَپٲرۍ، یَپٲرۍ وٕچھ سا، ٹی وی چھُ یَپٲرۍ۔ ہے، یَپٲرۍ۔ گوٚبرا، مےٚ وَن، مےٚ ما چھِ یِوان اَتھِ کِہیٖنۍ، مےٚ وَن۔ قٲدرا، گۄڈٕ وَن تہٕ کَتھ اَکھ۔ ہا، وَن۔ یِم نہ ٲسۍ نہٕ تیٚلہِ زینان۔ وۄنۍ کَتہِ زینان یِم؟ ہے، ژھۄپہٕ کَر، ژٕ آوکھا مےٚ دِل زالنہِ یور بَبَر روٲے جٔجیٖر پٮ۪ٹھ؟ مےٚ ما وَن یِمَن خِلاف کینٛہہ۔ ہے، تَلہٕ سا کَر ژھۄپہٕ۔ یِم ٲسۍ تیٚلہِ زینان، ییٚلہِ وسیٖم اکرم بیترِ اوس آسان، تیٚلہِ ٲسۍ یِم زینان۔ تَلہٕ سا مٲنۍ نے۔ اَز زینان نہٕ یِم۔ یہِ چھُنہٕ سوالٕے یِم زینَن۔ ژےٚ ووٚنُے نا کَر ژھۄپہٕ۔ ژےٚ کیٛازِ نیوٗ نہٕ پَتہٕ پَروَردِگار؟ ژےٚ کیٛازِ تھوٚو نا خالہِ حٲران پَریشان، ییٚلہِ یِہوٚے فِطرت اوسُے پنٛنیو مُسلمان بایَن؟ قٲدرو، ٲسۍ یِم وَنان پَرُس یِم جان سینا لَگہِ نہٕ کُنہِ۔ وٕچھ تہٕ کیُتھ چھُ گِنٛدان۔ ہتا، آیا تَپٲرۍ جان سینا کَتہِ اوس گِنٛدان؟ یہِ اوس، سُہ چھُ رَسلَر۔ اَکے چھُنہٕ سُہ گِنٛدان۔ ہے، کَمَن سا بَلایَن منٛز لوٚگُس بہٕ۔ ییٚتہِ چھِ رَسلَر گِنٛدان کہِ ییٚتہِ چھِ گِنٛدان کِرکَٹ؟ وٕچھ تَن سُہ شاہیٖن آفریٖدی، بال کَران کَران چھُ یہِ۔ اوہو۔ ہے، ٹاٹھا، اَکھ سا وَنَے بہٕ، ٹاٹھا، اَکھ سا وَنَے بہٕ۔ أمۍ کیٛاہ ژےٚ گژھِ بیلہِ پٮ۪ٹھ مُشکِل۔ لگان روٚس؟ أمۍ ہا ؤنۍ کَتھ اَکھ پوٚز۔ کۄس کَتھ؟ شاہیٖن آفریٖدی چھُ پرٛٮ۪کٹِس کَرنہٕ وِزِ ترٛاوان سٲرسٕے پِچَس زنٛگہٕ وٲرۍ۔ تَتہِ چھُ باسان یہِ ترٛایہِ نہٕ اَز یَلہٕ۔ بیٛاکھ چھُ سُہ کُستام بالَر، سُہ چھُ زَن گولہِ چلاوان تَتہِ۔ اوہو، بال وٕچھ کیٛاہ چھُ کَران، بال وٕچھ کیٛاہ چھُ کَران، یہِ نہ ترٛووُس۔ نہ، نہ۔ یِم نہ کرَن نہٕ کِہیٖنۍ۔ قٲدرا، کَتھ اَکھ وَنَے۔ ہے، وَن۔ وٕچھ سُہ شاہ رُخ خان کیُتھ اوس گِنٛدان۔ سُہ ژھُن یِمو نٮ۪بر کٔڑِتھ۔ ہے، شاہ رُخ خان کَتہِ اوس گِنٛدان؟ ہے، ٹاٹھا، لوتا لوتا۔ أکِس بالہِ روٗز 6 رن۔ أکِس بالہِ 6 رن، أکِس بالہِ۔ ہے، یا ہورٕے۔ ژھۄپ، ژھۄپ کٔرِو، ژھۄپ کٔرِو، دِیِو، دِیِو، دِیِو۔ ہے، ٹاٹھا سا، ہور تِمو سا، مۄکلیو۔ أکِس بالہِ 6 رن۔ مۄکلیو، آ۔ وَتھٕ، گاما کوٚرتھَن دربٕدر۔ گۄڈَے ہا وَنیومَے۔ ہے، ژےٚ ووٚنُے نا مےٚ، تِمو نا۔ ہے، ٹاٹھا، اگر خاص پٲٹھۍ گٔیے کامہِ پہر آسہِ ہا کوٚرمُت، ژےٚ کوٚرتھَس بہٕ تہِ دربٕدر، کہِ یِم شُرۍ کٔرِتھَکھ دربٕدر۔ یِمن ہا چھِ خبر کوٗتاہ فیٖس بَرُن۔ ہے، ٹاٹھا، اگر کیٛاہ سا گوٚو ژےٚ؟ کیٛاہ سا گوٚو؟ ہے، قٲدِر، کیٛاہ سا گوٚو؟ ہے، تھاو سا جٔجیٖر پَتھر۔ ہے، تۄہہِ کیٛاہ سا گوٚو؟ ہے، مےٚ ژٕ قٲدِر کاکا کَتھ اَکھ۔ میچ ہے گوٚمُت، تۄہہِ کیٛاہ کوٚڑمُت ٹی وی یوٚتنَس؟ یور پاکستان حظ زینہِ اَز میچ، دَپان أمۍ ہور، أمی ہارنٲوۍ تِم، أمۍ یا أمی۔ ہے، تِمو ہے ہور مَے، کَتہِ زیوٗنُکھ نَتہٕ؟ ہے، أمی ہارنٲوۍ تِم، أمی دِژ تِمَن نظر۔ تھوٚو نہٕ مےٚ کُنہِ عزت۔ اگر گامُک شُر سکوٗل گژھِ ہا نا، سُہ تہِ چھُنہٕ أہنٛدِ وجہ سۭتۍ گژھان سکوٗل کینٛہہ۔ اہن حظ، سڑکہِ پٮ۪ٹھ کھوٚتُس۔ گۄڈٕ وَن تہٕ ژٕ مےٚ، تِمو کر زینیو، وۄنۍ زینان اَز؟ ہے، أمۍ سا ووت، یہِ چھا مانان یورٕ؟ تۄہہِ کتلَس ژھٕنیو ییٚتٮ۪تھ کٔرِتھ۔ ییٚلہِ گوٚب تَموکھ چوون، یہِ چھُنہٕ پَتہٕ یورُک بوزان۔ ہے، ژےٚ ہسا چھِ یِمَے مغٕز ڈٔلۍ مٕتۍ۔ تُل سا جٔجیٖر، نیر سا گرٕ۔ تۄہہِ کر روٗزوٕ کھٔجل، تَلہٕ گوٚبرا، یہِ ٹی وی اَن ژٕ۔ ہے، اَن ژٕ یہِ ٹی وی۔ تۄہہِ نا، تُل سا یہِ ٹی وی، ہے، یہِ ہسا، یِم چھِ وۄنۍ بٕڑٕ گٔمٕتۍ۔ ژٕ دِ ٹی وی۔ تُل سا یہِ ٹی وی، نیر سا گرٕ۔ پریشان تہٕ پاگل کٔرِو۔ تھو وۄنۍ، ییٚتہِ تُلہٕ بہٕ پانے ٹی وی۔ ہے، یَتھ ٹی وی یَس کیٛاہ کوٚرُتھ یہِ؟ تَلہٕ یَتھ وٕچھ، یَتھ کیٛاہ گوٚو؟ اَتھ اَمہِ سۭتۍ لگس کوتاہ روزو وۄنۍ؟ نہ، گَژھ نہٕ پکہٕ، ہے، پکہٕ۔ ٹاٹھا، اکھ سا وَنَے بہٕ، ژٕ والکھ خانہٕ۔ اوترَے کٕنۍ نا اَسہِ گوٚب، اوترَے کٕنۍ نا گوٚب، یہِ اوٚن 3000۔ ہے، وۄنۍ کیٛاہ کرو؟ اگر پاکستانَن ہور، نۄقصان کیٛازِ گوٚو اَسہِ؟ گوٚبرا، آیندٕ روزٕ نہٕ بہٕ وۄنۍ پاکستانَس سۭتۍ۔ ہے، ٹاٹھا۔ کینٛہہ، نہ روزٕ بہٕ انڈیاہَس سۭتۍ۔ بہٕ وٕچھٕ نہٕ میچی۔ مےٚ گٔے غلطی، بہٕ درٛاوُس میچ وٕچھنہِ۔ گِنٛدان تِم، نۄقصان گژھان اَسہِ کٔشیٖرِ ہِنٛدٮ۪ن۔ ہے، وَلہٕ وۄنۍ پَکہٕ، وَلہٕ گَرا نیرو۔